Pastor Lina kagan kena long isu ding. Delhi khou gura kap sena sa khou na mai mit mak e. Tiki ai kuang ra tiki merak tu ni. Ata te su tung the tani nge. Lat dei kakhuan tan ni nau tu mai ni. Guay na thai tu bam lu de chu tang lu tam mak cho. Chu de ni. Okay. Mai na gai the. Kamana chan mai, tamei hei, nai mei ni, pai na challenge de. Hei kumna ai pari hei, half hearted, sa mi ta the. Kamna rani kum, raji kum, tu kamna mai mira, kai de rani na tua. Kum ta la, mi, wa ra wang ta, abi thang rui na, thun ku mai, ti e, mi goi na thun ku cham kot mai sa ni e. Pai na thun ku e, sai hai. Aram ro mai, Delhi bam mai hai. Rai niu chu wan nung the, thiam mai bam kang rui na. Azu kan tha guay rui Christian sw mak na, ai thu tikum charuk lu guay Christian sw mak na lung lo di e. Mei gan gu tai, suai hiam ti bam mei te anu gu ni chu lo de, kan tha guay rui. Kolkata tat, Delhi tat, Delhi sa mei Delhi ni. Hei kou na, mei tat sa na phai sui tare thau, ban suang tare thau, ta ni. Kan tha pu amu pu rui na kau mei na. Mei ti, mei kan ta chu kan nung le the. Tiki thu, tat tau mei thu, gai hak na tat tau mo le nge Delhi da. Hei kou mana, kadak kadak na, flying visit sw na kou ma, wang bam the. Seiluan nu na tin na bam sang ma ti ti. Hei kou ma sa kan kou ma, aniu seiluan hai, holiday cum mission trip twmei hei, mei tuang title follow rana, sei hei, tau hei, kasan gay ni hu sa kan the, Ravguangc tuang siam rui mei the, anei nei, tikum ru bu hei, ministry, RNBA Centre Church Imphal khou tei, asu sa guang tuang the, kumna seikum hei transition akhat guang the, kamei ta ni, hei kumna youth guay khang concentrate sw tu khang twna, Chungphun Church rui na, kati hei, youth tuang evangelist twmei tuang title ti tuang the. Youth evangelist twmei aniu tuang association khou pang pang mak e. Akumna kamei hei mei tuang title tei tilouna, youth guay khang, Delhi khou bammei guay ni, youth guay khang cham chailou tu o tu e tuang na te thu, katani kumna invite sw twna kamei ni hep tu tuang e. Sei thu Lhasa khang kaganv rau twna ni, kumna katun khatna kumna hialou duna ta kamei tuang the. Hei kumna, sei hei, seikum hei, April tang e tuang nai ta, ai ni, RNBA Centre Church tuang pastor sw bammei khou rui na, hei kumna kalai patar na, Namdulong Baptist Church khou ta, mei khou tei pastor sw na kabui de the. Hei kumna, matang matang kalaimei twmei hei, seikum transition akhat kumna guang e twmei ta tini, hei kumna sa taulou nimei tuang the. Kumna aniu khui bam bammei church ni aniu, Rongmei Naga Baptist Association, mei tuang, le twna, akhatna swna, mei tuang branch kum swna ni kumna, bammei zaeng khou rui na, kalam guayna, thay ni thay bam bam the twmei, hei kumna sa ni e. Kumna, sei hei, aniu, tarayna guang pei lungc kahak khou hei, ravkai ku khou, twna kauloumei khang ta, mpeyna thun ku the. Hei kumna disturb sw tu riu ta sa guang ku ni bia khat tu chum de. Ravkai tabui bui sana, lat sa mak sana, ravkai, mei tuang ravkai, u tau dat mak tuang. Rongmei Christian Fellowship ni, Rongmei Christian Fellowship Delhi, RCFD. Hei mei tuang fellowship khou hei, guang tau zat mak na, asei rui na guang ding rei liangmei de. 22 years ago, tingkum chuina kanei hu thangc tei, Rongmei Christian Fellowship twmei mak e, kumna Zeliangrong twmei phauhmei, mei ganv khou ta, aniu tuang Rongmei tuang ni mak hei. Kummei tuang Delhi tw bam bam khou hei, aniu tuang presence, akumhmei tuang nai ta, aniu rui na, tang tau thu, meic kai thei lay tang ngam mak na, meic kai phey pha na pin na, tat bam tuang, lulung khou tei sei nganvna ni kumna tat key bam di e. Kamei ki thu, nai khai ka thu. Aniu phey phaan ta, Delhi mei guay rui na, aniu phey phaan ta, India mei guay rui na, tazuak mei guay rui na, hamei ti, major community guay rui na, nang aniu phey phaan ta, pin na ti tai khang. Tamei tuang, mei tuang vision ha, nai na, hui nai thau bam tuang the. Kum kan khou, tingkum sui tang hai, nsai e, zau tiu mei pai na nang ko guang, dung na bam mei ha. Ravguangc rui, kau palou na, hei tuang taanv kiu taanv nu khang. Trailblazer, amei te pioneering work. Mei ha, zangzaymei tuang taanv kiu, mapung pharan na. Aniu zat ni, sw ngam de. Swmei na khou tu aniu khang ngai. Sandui tuang problem rui. Lai lai su cham rau lou the. Sandui mak pa zang khou. Hei kum na sandui mak bam khou ni tabui zang khou su kang khou. Aniu tuang existence, aniu ti hai, sw mut khang, sw maan khang karam tuang factor azu ni, ri kamei reng khou nai ti nai ti. Tiu ma nai ti pi zang khou na. Aniu guay mei ta te kakhang mak rui. Lairik ni cham lou mak khe. Kum na. Nai te mai lou na ni. Guay na. Zau ni, te na hou bai mai the. A ta tu hou si bam khou ni. Kum zau tu, kum zau tu ka. Rei ram bai ni the. Kum guay. Kum na, mei a rui sa bammei tuang la bam tu the. Nang aniu guay Ravguangc hai. Aniu tuang Ravguangc ni thiam na guang pe. Our God is great, big, wonderful God. Hei ti dai Ravguangc dai. Kida khang mei Ravguangc dai. Katuang mei ling tu sui de tho. Aniu hei, kakumna, dai puni de. Kamei rui ti dai lou kum de, aniu rui dai ka bam e. Hei kumna kamei rui na kahaw na, kapak pat na pang khou, nang aniu sei khui bam bammei the. Masei thu. Meic kai ram thei, lay zuanmei na mak na. Meic kai ram ta, aniu thei lay zuan lu kha. Aniu pioneering work. Chaeng rammei. Mei ram puanmei. Kai bok ta sai de ni. Mei ram puanmei. Chaeng rammei. Akhatni, aniu rui na, chaeng hu na tar na, si kumna ta nu si mei ta. Mei sinmei. Hei kummei, maansei nunc sw kha. Nangniw ta kaw phalou bam tuang the, rey liang rui tuang lat bam sw ai. Mi hei, mei tuang ravsuai ta. Ta kummei tuang, 1997 khou, Delhi khou, gut mei ganv mei tei na, suailoumei tuang ravsuai. Ravguangc khou, huayneyloumei tuang ta, nsei hei, nangniw ta, au tau hei, hui bam bammei guay ta. Zauc rap mei ganv khou, Poubauhmei Ravguangc ta lungning khou thuanc kummei peyna naimei ta, rey liang mei guay rui na sangdauh bammei tuang the. Kumna, nsei hei, message hei, ai, nangniw rui na ningmei pang khou, sa sa bam ni nuh e. Kamei tiki thu, warning tiimei, tak zat mak na athei la ta bam de. Warning tiimei ni. Akai, sumgaymei pui, sumgaymei na pou thapmei zan de. Sumgaymei pui rui na, akhou warning tiimei tei ra. Nangniw mei zu mei rui na, akhou warning tiimei kan suang, hiat tap tap tuang. Kalam tu nangniw ta thu ai pak duak na pak maan ta ta nu de na ni, so tu ta tu kamei tu pak duak ta nu. Kamei tu pak ta tu pe zang khou na, kamei rui salou tuang na e. 30 minutes, maximum 40 minutes hian e tuang na tei nap ti tumei. Ai tu thu hak tu tuang ni, nap tumei tu thai de. Zang ai thai ni nuh e. Zang rui na sa dui na sa tuang tu nap ni de. Delhi tuang standard ai than tu e. Nangniw pui sw bammei hei, azu tuang sa bam cho, kadak ta khou, sa gay hak na, sa bam lana ni, dui hak na sw bam lana ni. Kara ta ni tuang pastor na, introduction sw chui na swlou le kazat na, sa bam kum tei thu. Hei kumna, sa dui hak na sa rana, tau ra, tau ra ta mi tuang luan na ni how na, tuang ping ping e. Kummei ki thu. Ravguangc rui na, nsei hei, aniu, tiiloumei tuang ganv the, ai la e. Mei tuang ganv ha, aniu rui na, kasiam, pat ki tuang e, tuang ai la mak e. Mei hei chance khou rui na ai phang tu mei ta nai lang le. It is la. Ravguangc na tuang khou tu de. Kum zaeng rui na sa hei, mei guay na pam khou, ai rui na salou nimei tuang lat bam hei, mi hei scripture portion kabam makhat na khou rui na ai pa puni e. Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Mei tei ai, mei gay tei kumna pa pa cham ni e. Kumna, pui hei, Ruang lat Bible ari mai mai version khou tei rui na, ntau e ai pa khang the. Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Kum e, kum pe zaeng rui, thau puni, alat guay hei, su lana ta pumei tei, taw dai, hu khou kai swmei, ningtingmei ganv khat le sa e. Tingriu ranv keyna, dui dai guang the, mpuan aliu the, kumna, kai ta tei, kanuk the. Tiki mi tei, taw dai, hu khou swlou, tiki zaeng rui, mi tei pun mak e. Kumna, alat guay hei, su lana, ta makpui bai kathui ta, siniang pung ru khou kai swmei, mpangmei, meic ganv khat le sa e. Tingriu ranv key the, dui dai guang the, mpuan aliu the, kumna kai ta tei kanuk the, kumna mi kai tei pun the, kumna punmei ram pun tei kasi si pun the. Ni Nthanmei Ravguangc tuang latkaeng the. Pa pat kamei khatni chulou bam mak se, kathui kalou khou, Poubauhmei Ravguangc suaihiam gayna tiilou ni sw kan diu. Aniu pang khwan zianmei guay, Nthanmei Bumaengh pang tu de. Nang aniu thay nunc e. Nthanmei Bumaengh, Khrista Jisu tuang Bumaengh, aniu pang pang na, nang ai akhat akhat di hei, check twna bam tu e. Tabui lungning nang ning bam zau. Mi tuang khou kai hei, Poubauhmei, piak thang e, aniu lungning, tii gut pri lou na, mata khat mi tuang na bam tu e, makum sa khou tu e, ai mi rui na khou, karianmei tuang the, mata khat Poubauhmei Ravguangc khou, suaihiam nei khou. Ngamdai karu singmei daplou pu Ravguangc, nang tuang charinmei suaihiam zauzian khang tei rui na, nang ta kanganv nang na thun ku e. Sei hei Poubauhmei, India tuang capital city, Delhi kakhou hei, mi tuang bam kakhou hei, chwn rimei tuang kabam gaymei, nang ta makum maruai gay nimei tuang bam kakhou hei, mi tuang Saint Thomas tuang, mi tuang cathedral, mi tuang auditorium akhat khou, sei hei, puina guay khang, guang kaganv tiilou ta bammei khang ta thun ku the. Poubauhmei, nang zat hei ta diu. Taw hei, aniu guay ta lat kachu bam tho. Nang bam aniu ging bam the. Poubauhmei, nang tuang Bumaengh Nthanmei tu rui na, sa nimei, bam sa tei ni, sinswlou na salou, aniu rang salou, nang tuang, Poubauhmei, Nthanmei Bumaengh tu rui na, ata mouthpiece tu sinsw bo, king nimei, nang na tu pey, tini, Poubauhmei Ravguangc, kaniw, kage naimei tuang, para tei, kaniw tiilou tho. Bumaengh tuang mapung phamei tat pu tei, ntau ding tiilou tho. Jisu Khrista Nthanmei zanc sana, huayney the. Amen. Amen, zianmei guay. Mi tuang para hei, aniu guay rui na, pana bammei tuang para hei. Mi tuang para hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, mei rui na, the beatitude, the luang hu khou, samloumei tuang, aniu rui na tingkauh tuang, lulung, tingkauh khou tat nimei tuang, aniu tuang principles of kingdom life, life of the kingdom, eternal kingdom. Tingsaengzaeng guangcdic khou tat nimei tuang thiak riak guay tei, Poubauhmei Jisu rui na, Matthew chapter 5, chapter 6, chapter 7, mei khou condense guang guay lou tuang the. Hei tei, kamei rui mathang sa kai tei, lunghlaic, mangnuh mak ge, Ravguangc le akhat na sw mak kari mi na tei. Kamei khou rui na mathang, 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 mathang kai na twna, khang liang na khou, Kamei rui na lat ku lat rau tei, hai rau tei. Kapi ru khou, kapai zau ku tei. Verse 21 to 23 khou tei. Mei tuang same chapter, Matthew chapter 7, verse 21, 22, 23 khou tei. Mei tei zau e, tuang nai tei. Lwm rang. Bam na maansei tei lwm e, lwm rang maansei. Lwm e, lwm tu lwm tu zan tu tha. Lwm tu lwm mak kum. Hei kum tu na, Christian sw kum sw mak kum. Puma, hong lat nei khat sa. Nei khat na kandih tuang lat na kumna. Sw dat ta kan, kalung ning e, kaipou khang na, tii pat mak ma. Ta na khat tei, thai min na ta mak ma. Hei kum mei tuang thiak ta. Kumna, zan na, Christian sw. Hei kumna, wang ni sw kum, lwmlou the kam sina, nei khat rui na, Ravguangc tuang taanv tan zing, nei khat rui na Seitaan tuang siam rui sw tan zing, twmei tuang thiak mei ta. Hei kum sw bam e tuang mei ta. I don't know you. Twna kau ta puni sa, kham mak ni, latzan tiimei tuang ta. Ai nang ta thay mak ge, ni. Nang ta thay mak ge, ai nei khat. Preaching team ta bagang khou. Nau sw nung ta kalum rap ta bagang khou. Kai ka di. Ravsic ta kathau ta di. Pak ka di. Twna kumna. Hei nang tuang siam rui ta, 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 ta rau ma. Nang zan sa na kumna ai lung kumna pu thi ne. Asei hei, nang tu kumna. Ai ma na zau zan de. Oh, nang thu mei tu kumna sa mak kum e ta. Atuang ring record khou, atuang tingkauh guangcdic khou, lungc namei tuang record khou nang zat mak ge. I did not know you. Kumna sa the. Kumna akhou ta mak ka lo. Nangniw simei taanv taanvmei nunc. Ai, thaylou mak ge. Hei kumna kathau puni de. Hei kumna hei nai. Poubauhmei na dinc kai na, dinc kai na na. Lat ku, lat rau tw sa e. Kham liangmei tuang tei. Kumna sil liangloumei tuang. Lat bam tei mei. Mei khou thu, mpangmei kai swmei le, ntakmei kai swmei, mei nei tuang sa kida lana, saloumei tuang para na tei, katit na pi ning tau lana, asei aniu guay, khu tuang tuang the. Mei khou thu tabui sau te thei kum sa the. Kumpui zaeng rui, ta Poubauhmei sa kei tuang de kha. Kumpui zaeng rui kampi rui tu, sa kei the. Seek ye first the kingdom of God and all his righteousness, and all these things shall be given unto you. Ravguangc guangcdic khatni katuang chuk khatni phu rey o, ta the. Kumna lungc ma lungc bam lungc bam ge, kumna sa keimei tuang luan lungc tu ta. Nang lungc ma lungc bam lungc bam ge, twmei na ram mak nga, tabui sa tu bo kang khou. Nang ni rui, thowkumhmei na ganv khat ta, gaanv pu nang na, twna pui ganv khat ta, amei tei meicpui ganv khat ta, meicpu ganv khat rui. Zauc min na zauc na khat ta, anow sw ni ni, agaanv sw ni twmei, hei kumna na. Tina, aniu, kachwn ruangmei tuang, lungning tei phungc na sw e tuang nai ta. Hei ta, Ravguangc hu khou thu, mpeyna taanv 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 ti di. Tamei ganv na, hei ti kam sut na, zauc keimei tuang para guay na, tang ma tang ma tang ma, sa keimei tang the. Sa keimei tang, tu ta tu ma, kumna rui na, sa tang the na. Kumpui zaeng rui, thowkumhmei rui na, ai rui sa keimei alat guay hei, chu la twna. Tw sa, chu la twna, laalou makpuimei tei, si kum sa tuang the, thowkumhmei ganv khat rui na, si, alat guay chu lana, taanv makpuimei tei, laalou makmei, kumna taanv khou kapanty, tat makpuimei tei, meimei tei thu, mpangmeimei rui na, simiang pung ru khou, kakai tuan thaumei na cham e, nsi tu niw thay e. Dui guang rap ganv khou karana kumna, guay, kumna, dui thei nai ta e. Khat ta ding na mak e, si pung. Hei kummei ki thu, kamei panty ta, tingriu kai, khou ta rana, puan ru thau, puan zing ru guang, thui rap ta ganv khou, pun kai the tu, pun kai na ram pun kai ta, kasi, ra the, how si, na, pun ka the, sa na tu, nsan zan, ama na mei tuang luan na tei kumna, hi lou e. Ai tei, kumna thowkumhmei rui na, ai teaching ti keimei guay tei hei, mei ti hei, laalou lana, mei ti, taanv puimei tu. Sa tu mei ti, meimei tei thu, ningtingmeimei. Kakai taw dai ru khou, lang bu lou rana mei khou tei, chap, chana, Amian chui lou na tau, cemented pillar. Tarinmei tuang, heikumna swloumei, ningtingmei, maansei tei chang the. Dui dai thau the. Ting ru kai the. Puan ru na guang kanuk tei. Khat sa di kanuk pun mak khe. Kanuk pa mak khe. Kalam thu. Tau. Kuni cham cham na tau mak khe. Tau. Tai. Luang. Di, de tau. Dai. Aniu zauc kang khou. Aniu kandi khou ni nai de. Tau, daihmei hei, khou ni tuang nai ta. Hei hei, luang rang kummei. Hei khou tw rui na, buainang luang kummei. Hei khou na, hei chingkau kummei. Kum biak tei ta, ta. Tau rui na, luang bun pam sw bam ni ho. Hei khou na tuang tei sa tuang. Hei khou na, mei bu khou ta. Kai sw thau bammei. Hei khou ningtingmei maansei khou ni zauc rui na, katun bun na hei. Kumna khui a rui na, sa ni tuang la bam thu. Jisu Khrista hei, mei aniu tuang center mak de. Delhi khou bam ni, America khou bam ni, khat rui na France khou bam ni, bai bai khou bam thu bam ni, bu thu bam ni. Kala, ningtingmei kathau chu, mpangmei kathau chu, twmei tun na, asei aniu guay makup rui na, luai khou. Ravguangc tuang lat rui na, aniu khou zauc rou khang khou. Ningtingmei, mpangmei, tei tu pari hei, Bible reference khou Bible peyna nai the. Hei guay ta sei tu, aniu sa bam mak the. Aniu rui na Luke chapter 12 from verse 13 rui na 16, 17 khou zauc mei tuang nai ta. Mpangmei, twna, Poubauhmei Jisu rui na kawmei kha nai. Mei mpangmei khou thau zauc khou ta. Kandih khang na, kakhat na na. Mbaanv khou lungc khang na, mbaanv khou lungc chui mai lung na, kakhat la twna. Tingkauh khou, mbaanv khou ti guay khe kan khou. Ravguangc guangcdic nai da rei. Mei khou ta kumna, kandih nai e twmei, ningtow thay bam kummei. Sa bam na zin da lou bam kummei, mi mei tei, mpangmei the. Poubauhmei Jisu la tei de. Kumna, lungc kan, lau ta, pai, ta, kapua kachai e. Charynna, sa, pai, pai, na, kamei, bam na, sharing khat ti ta, kamei, maansei bai, ti ta, kalung khat ning, kamei, Kamei ning the, as tingkum pinou, ai tu na zang ta kachin ka nga sa lung the, te dau kan e. Akai, trillionaire, ni, crore na kai, pai na billion, trillion sa zu e. Bank account khou lou plik bam e, hei kum e, maansei lung kum e, tuang the. Kum e, mei pai, mei pi pat ne, mei kalung ni ning e. Poubauhmei Jisu rui na sa e, kalung khou tu sa bo. Human tendency, maansei na tuang kahawmei tu twmei tu kang khou hei, nai ha. Kumna, tii pat ning muna, lou katip ha, lou katip ha, nai hai, tan thi ha, nai hai, tan thi hai. Hei kum tu, mei pu mei how the. Karan kumna, ai kum sa ni the sa. E bumaengh, zai ti tau thu nang nei tau thu, nang pian thu, zang sw thu, tu twmei za. Tingkum pinou, kum sa, nang tu ngam thay mak khang, nang khang lan nai the. Masa ra. Mei pu na ta. Humanly speaking, in the eyes of the world, he is a very successful person. Very successful person kamei ha. Business successful the. Kamei ha. One of the powerful business person in the world. Kamei kum sw ni tu kamei thei. Kum sw tu Ravguangc khou sa e. You have forgotten another facet of life. Panty a khat tuang thiak e na, katun khat a nang zauc ta ke. Mbaanv tun na zauc ta ke. Pang na. Asei ka ha. Nang panty luai. Kumei tu na tan tan tuang selan guay na. Thow khang lu bo. Nang khang kana na. Mei Ravguangc, mei tuang question ti the. Nang aniu hei nei khat tu thay ti ni. Ma thay nimei twmei khou nangniu, senior citizen khou ku tang twmei nunc pang hei, nangniu guay tu thei zai the. Lung guay thu aniu tu alau di, pai na lung sang lung lu di, tu na ni ning na the. Alau swmei, thiam kamei, alau nunc, tau hei, teenage khou bammei nunc sini guay na, tau hou dik bammei, senior citizen khou, tau khou gam dai ka. Akhang suang, thei rei kina mei, pai na bam ni. No one can tell. Ravguangc na mei ta sa lou kum ni de. Nang thu, hei kum pan the nang thu alau twna, sa na nang lung kum ni de na, tan tan mei na tan tan ni de, niu sa na mei. Guay ni ka tiu lou tuang ni na kum ni, ka ling tu hei tiam mei. Lau za mei tuang na te, lau na bam sina, thei pare. Gari le tak pua. Amei tuang na te lai tuang lai lau bam na bam. Ka lu na guay hak, mei ka pum piang ke na, ka na zin, nui ni pu ha ha. Tui su chu. Kapi khou brain tumor nai the. Hei khou thay pat lou na, thay pat lou, sei lou na thay pat na the, thay ni. Gen mei guay, nai khat ni thay ni. Mei zang na, nai khat thay ni de, tu ka ning tau ma. Mei ka ni wa, lung kai khat na, karam ma ma. Katuang business success ma karam ma ma. Hei kum na katuang study khat na ta kum ma, ta kum ma. Hei kum na ma sai ta. Mei tei tei, Ravguangc na, pang mei sa de si. Hei kum sa the la, mei zang na, aniu study khou hei, neglect sw kum cho, ha, mei. Study sw hei, sw hei, sw hei, sw nai the. Business sw hei, sw hei, kum ke nai the. Hei kum na, tabui cho, sentui kai, hei na, la thau kum ke nai the. Mei kum hang na, tabui la, tabui sw khang. Ravguangc, guang di khang, tan tan the. Ama na theng na na sei guay ta, khuam khang, katuang sian lai khou twna, ka sei na kan the. Ravguangc mei hau ka sian khou, ta bammei khou ni, hei mei khang de, hei sw. Hei zang khou mei khang tiu, twna, asei hei ni guay sa bam de. Ai hei paisa tu nai tan mai the. Paisa nai tan mai the. Char nu lou ta rei kum na te nai ra twna. Hei kum twna, meipui nu sa sa lou the. Hei hei, katau zan khang. Nga ni na puan e tuang nai tei. Gay nai lou, sa lou ti tu. Kumna, tu mei tu ni gay nai lou sa ti tu. Mei mei ti follow pra mei na, tau ni ma pui ta ba. Hei, kum bam tu mei. Tau ni, na ka tu na zai ti. Hei kum tu na, mei mei ti follow pra mei tu mei na. Nai, as nai na tu na, nai kai lam ke na. Ra kai pu ji the tu bam si nai tu. Member sa na tu, wan ka tiak tak tu mei na. Ko ta ai kum sa ta, acha. Akhang nai bo. Tu ti ni a. Akhang tiu ta nai bo. Ai ke ni tu koi ta ni, akhang paisa tiu ta nai bo swna. Na ram sa ko ta. Tu sa ta ni a. Hei ko tu nai. Mei kai na Ravguangc tuang siam rui ta, ta ko, nang kai, nang sw bam tiu ta, sa ta la ta ko, nang tu kum na nungai bam kum nai tu, sa ti di. Thow kum rui nang kumei sa ta le tuang na tu, hei kum sa tiu. Ai akhang nai na le. Minister nunc, katuang na MLA nunc tuang ni ai nai ta mak na. Personal swna akhang paisa kha lou. Khat sa sa mei. Than de no MLA mantri gun ta, aniu. Hei thang ma bam na gun ta. Ai nai mak e. Tiki thu kummei nai the si, la nunc ko, aniu tuang project kha nai the. Aniu ting sa tu de mei. Lasting impact. Aniu kandih khang nai ni mei. Aniu tow na ta kasiam ni mei. Kumna guang di ka ti gay thau khou tuang na ti tu. Hei mei nunc guay, mei guay na kariu na tan tan mei te nunc mei ta mei. Ai sa e. Mei kum sa mei ko. Gaymei tuang na ti tu, gaymei tuang sa bam na tu, ai tu sa bam ni ti tu sa. Sai ni mo sa tu bam na tuang te. Kui bam ni kui hai. Chap chana hai de te tu ai. Ai kumna akai tu san cho. Machine ko kong karai ti kumna khut bam bam mei nunc guay ko tu hak te tu ai pastor ko mo ra mei. Paisa kha ne de, kum ne de, kum ne de ta ni. Ti bam sa sa ni. Thoi guay na ni. Volunteer swna. Nsai hai mi bam ka ko hai. Ruang mei tuang mei dai, mei pui dai, mei puma tu mei, mei pui dai mei. Ti chuang thau khou. Nang ni guay bam kariu bam ni. Thon guay, volunteer na de, nang ni kum paisa ti bam rap mei. Nang paisa, ting la na guang na ti bam tuang ni ngai. Tai ti bam mei. Hei ko tu na offering ti bam mei. Thanksgiving ti bam mei. Donation ti bammei, nangniw guay tuang cham de ai chu de. Thun ku e nang ti chu ti bam e. Student na nunc guay ganv na, katuang free time, mei kan ku tei, taanv ta lana tabui bui chu sw la twna, aniu Ruangmei khang ta, Ruangmei tuang cause khang ta, kumna church tuang cause khang sw, hei kum si lui kat ta mei twmei chat ni chu, thun ku e twmei ni, aniu sa ta lu ni tuang tei. Hei kum thena, nsei hei, aniu pangmei sw rui khou twmei, ningtingmei khou sw rui khou, ningtingmei khou sw rui khou, ningtingmei thau, pangmei thau, bottom line khou tau kan khou, pangmei bammei hei, ningtingmei bammei hei, ram ram khat khou sui rap, katun khat khou sui rap, ui tuang nai tei, mpang bam ni di the. Kumna katun khat khou tei, ntun rap tu kan tei, ningting rap ni bam di the. Mei khou ram bai nam bam de. Jisu Khrista ti hei, lwmlou rana, Jisu Khrista twna, samei lat thei ta layna, aniu panty lungc kai ta. Jisu rui na kahawmei thei layna, lairik chammei na ni cham chuina chammei ta. Jisu rui kahawmei thei layna, business swmei ni sw chuina sui ta. Wang Jisu rui na saloumei lat thei layna, kaikhunc ni lungc chuina lungcmei ta. Kumna, Wang Jisu rui na saloumei tuang riak khou kariak swmei tuang luan khou tei, taanv sw taanv dak bammei guay ni, taanv na tuang nai ta. Ningtingmei khou pu dei thei ta. Tau dai, ru khou. Swloumei, kai swmei mei ti kumna, ningtingmei mei, kata tei samei ni tei tei. Tabui sw tina sau kum ni thu. Hei khou mei tu khou sw mak rap e tuang na tei mpangmei sw rap khou. Jisu khou lwm sik sing lana. Lwm di lwm za de hamh e, lwm sik sing na lwm la twna. Wang Jisu, letter tat sakmei panty lou khou e. Kamei sa sa ni kan pi lwm di tu. Ravkai ni kut chui, Bible ni pak chui, kata ni tan chui, zian ni zian thai chui, tauna guay ta ni chaulou thai chui, khat khat ta ni khang ka chui, aniu phuam manu, guang kaduai na bammei, hei kummei ni sw chui, twmei maansei tei, ningtingmei di na si. Mei khou sw mak rap e tuang na tei, pangmei de tuang tei sa si. Pang e tuang na tei tu maan tei tei, siniang tuang ru kai swloumei le, nsam thei. Hei kum sa si. Puanzing dui tei, panty khou mak guang mak kan khou. Ravguangc rui khalou la ha. Ravguangc rui kha na, mak kan khou tu, Seitaan rui phungc mak di thena. The power of the evil will carry you away. Nang ta phungc ta na tu thena. Tiki thu, Wang Jisu khou lwmlou, ding tei kum e tuang na tei thu. Nang hei ningting. Kalam thu, Jisu Khrista hei, Jesus Christ is the Rock of Ages. Kamei hei, taw dai, kamei khou, kalung ta bammei taw dai, tingsaeng taw dai, ni khou tu chwn tini, tingsaeng taw dai, dupui bam ni.